चलो उज्जैन, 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 उज्जैन। चलिए उज्जैन और मौका पाइए पीएम मोदी से मिलने का। चलिए। साल सोरा साल। कायो दादा? हाँ, बोलो बहन जी। बस उज्जैन जागा कई? नी, हरिद्वार जागा। तो अबार तो हाका कर रहा था उज्जैन जागा ने। तो फेर पूसी कई लेवन रा? हाका कर रो तो उज्जैन जागा, तो उज्जैन ज जागा। चलो बो। तो कतरा रुपया किरायो है? अरे बेन जी, पीएम मोदी थी मलनो वे तो किरायो कई देखी रहा थे, जतरा ही पैसा वेगा दईजो, सालो थे तो बस बो। अरे दादा, पैसा तो बताड़ो, तो बई जाऊंगा। पीएम मोदी ने तो मनान भी मलनो है, पेला पैसा तो बताड़ो। अरे, 100 रुपया लागेगा, ज्यादा नी लागेगा। ओ बाप, 100 रुपया? जीजी, ई तो और कम करी दा है सरकारे, कई के मोदी जी आई रा अणती, नी तो 150 रुपया लागे है न्यू तो। ए, कम करो, कम करो, 100 रुपया तो न देवा मारती। ए, नानो भी थे हाते। अच्छा, नानो आपरे हाते, फिर तो 150 रुपया लागेगा। का? 150 रुपया के लेवन? तो 50 रुपया नाना रा भी तो लागेगा के। ए, नानो तो बके हाल 4 साल रो नी होयो ने, एरा क्या थी 50 रुपया लाग जाएगा? 100 रुपया में दोई बेवाड़ना, बेवाड़ लो। ओ जीजी, 100 रुपया में के दोई बेवई रा कई? हाँ यार ने बात करो, पेट्रोल डीजल रा भाव हुण्या, आसमान सुई रा ने 100 रुपया में दोई बेवाड़ लो। का रे नाना, या बस उज्जैन जागा कई? हाँ, हाँ, जागा नी बा साहब, आओ, आओ, बैठो, बैठो। हाँ, तो कतरा पैसा किरायो है? ओ, किरायो के देखी रहे हैं, मोदी जी ने मलनो कि नी मलनो? तो किरायो के देखी रहे हैं, सालो बो। अरे पर बताड़ दे नी, कतरा रुपया है किरायो? अरे ज्यादा कोनी बा साहब, खाली 100 रुपया है। ओ, 100 रुपया? का रे, अतरा पैसा? अरे बा, न्यू ज कई री मूं भी कदी री। 100 रुपया तो घणा है ने, नानो है तो एरा 150 रुपया ले रे दोई रा विन मारे। अरे रे रे रे, 100 रुपया तो घणा ज्यादा है रे, कम कर, कम कर। कायो दादा, थोड़ा तो कम करो। ओ बा, 100 रुपया थाने आमटा लागी रहा है, ऊ तो सरकार मोदी जी आई रहा है, वणा कम करे दा शिवराज सिंह चौहान ने पैसा के 100-100 ही लो, ने थे जो तो माते आई रहा के 100 भी घणा, 100 भी घणा। मालम, मालम, मनाए भी वोट दीदा है तो जीत्या है, नी तो कई के न्यू ज जीती जावे कई। बा, न्या वोट री बात मत करो, चुपचाप बेणु हो तो बो, नी तो घर जाओ। ठीक है, मारे तो कई है के नी, मोदी जी ने मलनू है खास, अणती जाणू है मने। मोदी जी ने मलवा ते मूं 100 रुपया कई, 200 रुपया दो सने, 200 रुपया। तो 100 रुपया देवा में का फाटी री तेरी? हाँ, हाँ, लई लीजे, लई लीजे। हाँ, बैठो, बैठो। ओ बा, मारू भी हुण लो थोड़ी। हाँ, बोलो बेन जी, कई वयू थाने? नाना रा ने दोई रा वण 150 रुपया लूंगा, हाँ। अरे, 150 तो लूंगा ने, 125 दूंगा, लेना वे तो लो, नानो ने दोई हमें। ने कई सरकार ने मलवान जई रहा है, पीएम मोदी ने, कई मालम पड़े कि नी पड़े थाने थोड़ी है? ओ बेन जी, मने तो मालम है, तो ज कम करिया है पैसा। अबे देणा वे दो 150 रुपया, नी तो नी बेवाड़ूंगा मूं नाना ने दोई ने। ने नाना ने न्या सोड़ो ने थे एकला जाओ। ए, नाना ने तो बड़ी जबरदस्ती लई ने आया रे, स्कूल थी छुट्टियां लई ने। हाँ यार ने, मना ने भी जाओ तो कॉरिडोर देखवा ने उज्जैन में, महाकाल मंदिर है वड़े तो। का देखना ना? हाँ, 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 हाँ। वैसे यार, यो नानो छोटो है, एरा पैसा कम लागना चाहिए। कोनी, मूं छोटो कोनी, मम्मी के कि अबे तो बूढ़ो बांगड़ो वई गयो, थने कई काम भी नी आवे। हाँ, देखो, अब यो नानो कही रो कि थे को बूढ़ो बांगड़ो वई गयो, तो अब एरा पैसा 100 लेना चाहिए, पर मूं 50 ज लई रो। अरे, कॉरिडोर घूमन जाणू है, अणती दे दांगा थाना 150 रुपया। नी तो कई, मैं कई ऐसा कई, का मारे कन दूसरी बसा कोनी के, दूसरी बसा न मिल रही कई? मारे गाम थी जा रही थी दो बसा, पर वी फुल वई गई थी, अणती, नी तो कई। हाँ, तो वीमें बई जाता, पैसा नी वे नी जेब में तो। हाँ, वाह, वाह, फेंक रहा हूँ मती। लाओ, दे दूंगा 150 रुपया। बेवाड़ो अबे, खोलो फाटक। लग्जरी बस कोनी, इमें फाटक खुली ज रेवे। हाँ, यार ने। अरे लाड़ी, साल बो झट, कई उतावर कर नी थोड़ी। ए बा, थोड़ो भाव तोल करनो पड़े न्या, जेब में पैसा कम लेने आया मैं। हाँ, यार ने। वाह, वाह, गुस्सो मत करो ने बो अबे। आप हगरा दर्शक ने मारो राम राम। ने जस्तर कई थाना मालम है ज वेगा के उज्जैन महाकाल मंदिरे कॉरिडोर बण्यो चुको है। तो आज 10 तारीख और काले 11 तारीख, 11 अक्टूबर 2022, प्रधानमंत्री श्री मोदी जी काले उज्जैन पधारी रहा है। पूरा 7.5 करोड़ रुपया लगाड़ी ने ऊ वणायो है। तो आप सबा ने भी जाणू है, हर पंचायत में ती जाई सके है, तो आपने भी जाणू जरूर है। और इसी के साथ वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय श्री महाकाल। जय श्री महाकाल। जय श्री महाकाल।